وش نہیں پردیسا، پردیسا وش نہیں در ملکا، چنچو عذاباں، عذاباں چنچو درآمد در ملکا، سیاد و عزیزاں چہ دوری، دل ملک مجبوری، بیا، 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 پردیسی واتر کاں ملکا وتی۔ السلام علیکم، چون شما؟ جوڑ ڈڈ وشے؟ مرچی من پدا روگا مریم باجی دکانا۔ دیری نشتگا، مرچی رواں چاراں مدہ دیوانے کنا، یک شمی دیوان جاگا بیتا۔ عبدالقدیر دکان والے۔ عبدالحکیم تو تنو وانگا نہ؟ وانگا۔ مرچی دا لیبا ہے۔ ہاں۔ اے عبدالحکیم منی ماما چکے۔ اسکول چھٹی ہے تنا؟ ہاں۔ شما بھی وانگا نہ؟ چے؟ شما چھٹی ہے؟ ہاں۔ کجام اسکول ہے شما؟ ہاں؟ سندھیا۔ اے ایشی سائیں بلال والا ہے؟ ہاں۔ عبدالحکیم تو کجام اسکول ہے؟ ڈی ایچ۔ تو ڈی ایچ اے روگے؟ پیپر بیتگا؟ گڑا تو اشی کہ چھٹی ہیں، پیپر بئے گا؟ مرچی گیپ ہیں بگو۔ باندا پدا پیپر ہستے۔ باندا بھی نہیں۔ گڑا آ چھٹی دیاں گیپ کہ شما یاد بکنے تو اتکے دا لیبا ہے۔ ہاں؟ پیپر یاد نہ کنگے، پیپر چون دے؟ کجا یاد کنگے، اسی دا لیبا ہے وا۔ ٹیوشن چے ٹائم روئے؟ 4 بجے۔ کئی کرا؟ بجے ٹائم ہے۔ اے باجی سائیں میں؟ ہاں؟ ادا اے باجی سائیں میں کرا؟ ڈبل ہے۔ شمے پیپر بیتگا ہے؟ ہاں۔ تئی پیپر بیتگا؟ ہاں۔ ہاں، اویس۔ تئی بھی چھٹی؟ تئی بھی سائیں بلال والا اسکول ہے؟ شمے پیپر بیتگا؟ پوشی گچے اسٹارٹ۔ ادا تو لیب کنے پیسہ دے؟ ہاں، انہاں کٹتا نہیں۔ آ رہی نے گڑا پیسہ دے۔ چکا پیسہ دے۔ عبدالحکیم چکا پیسہ دے آ رہی نے۔ 10 روپیہ دے۔ ہاں۔ شما نی چکا کس لیبا ہے؟ چار۔ ایک کتاب؟ ہاں۔ دیکھے کہ ایک ہی چکی منشی پجا نیار گا۔ شائستہ۔ کجے گی؟ گندا میں میتگی نہیں، میں پجا نیار گا نہیں۔ میمونہ ماسی سعیدہ تی باز باز منت وار تو منی ویڈیو چار گئی۔ اتکا مریم دکان ءَ ماسی نشتا۔ مریم سبزی ءَ تورگے اڈ کنگی۔ مریم مرچی تی دکان ءَ کس نے؟ یک شا دیوان بیتا مرچی یو کائے۔ کلی ماسی تو ہے۔ اے میں چنگو ہے، مسٹر مان چینل ہے، مزنی اداکار ہے۔ مزنی اداکارے۔ مریم دکان بیشی دوچ گرت کگا۔ ترا مریم شولا دوچ۔ یہ ٹپا شوق کے کمی نا۔ یہ چیز ٹپا۔ ہاں؟ یہ ودوت کی شیشی شو سر دوت کوارا۔ یہ نرمل تو پان سے پیا؟ ہاں۔ یہ شوق کے صاحب ہے نا۔ چکدگا؟ ساڑھا چار۔ ٹکن سا گڈ؟ ہاں۔ ساڑھا چار اشار دو چکنی کانچا کو یہ بھی ایک رنگ تی ہے نا؟ یہ بھی ایک رنگ تی ہے۔ یہ تو بھی ایک رنگ کر، بھی ایک رنگ مارے مچو سنڌيا شاري۔ نه، اي وچ وارو ٽڪو۔ اي ٻئي هڪڙو ڪلر ٿيندو۔ ها۔ يڪ دو چيشي۔ ها، سڄو۔ هي سڄي 2500 مان۔ ها، سڄو 2500۔ ها، ها، تون پاڻ سبي آ؟ ها۔ تون ڪلي اڌ سبي آ؟ ها۔ گندي گڏ آهي هنن جا؟ نه، گندي۔ گندي ڪونهي۔ گندي ڪونهي۔ ها، سڄو۔ ڪلي هي گگو شلوار۔ ها۔ هي گهڻي جو؟ یہ ٹن ٹن لگا۔ ایسے ایسا؟ ها۔ وڏو سوٽ آهي؟ ننڍو، ننڍو آهي۔ ننڍو، اها آستي گنتي سي۔ ها۔ پورو پيج دري وري۔ اے ٹپا منا دوست نہ دی۔ شولا ٹپا ہی نہیں، بلے دوتکگی شر، ٹپا وش نہیں۔ ٹپا شوق نہیں نا۔ نسیمہ چے گرگے؟ گوار گرا دے۔ گوار نہیں مریم گرا۔ چیئے مرچی گوار نیارتا؟ چیز نیار۔ مرچی ما یا پتے گتی درو موچ۔ او نا، بنڈا نہ ورا، بنڈا۔ بنڈا ورگا ابا پیتر بنڈا من وتارا وش۔ ہمے کی اماں، واہ، وہ بلوچ چوکاں وش بی، چوکاں نیستا زیر، ترا وش نہ بی، مزیر وتی استا۔ تو وتی استا دگہ چیزے اڈ کن گڑا ہمکے ترا وش بی۔ نی نسیمہ چے گرا۔ واہ، واہ، واہ۔ واللہ، کایا واہ، مہنگائی ہے بیچ۔ مہنگائی، مہنگائی، اللہ داڑے۔ مرچی ماسی وانگی۔ وانگا، کاپی۔ ہاں؟ او، اللہ مدد تنی، اللہ مدد۔ من کاغذ، کاغذ تو وانگی، مٹا ماسی زور۔ چے لکھتا؟ ہاں، چوکا کرا اوشت کا مزارا نا، کاغذ چا۔ لوکانی شوق ہے تو وان، دو اکر وان مردان کی۔ من وتی مرچیگیں ویڈیو ہمدا چہ ہلاس کناں۔ امید کناں شمارا منی مرچیگیں ویڈیو دوست بیتا۔ محمد امین دعا قطرہ چہ سدرا بلوچ۔ شما منی ویڈیو چارگے، شمے سجینانی، ہرچ کسے کہ منی ویڈیو چارگے، شمے سجینانی لک لک منتوار۔